ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สา ถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวยเนอ ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญคุณดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวงก็ดี ป้อลุงแม่ป้า ตังปีป้าน้าอาวอาศรัทธา ตี๋นจองห้องวัด ตังเฒ่าแก่หนุ่มกำเจ๊หญิงตังหลายเนาะ ค่ำแลงมาแล้ว สะล่อมค่ำ ก็ มาฟังรายการสารธรรมยามค่ำนะ ยามค่ำ มันจะยามแลง ยามค่ำ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนอะ เสาร์ตี้ 14 เดือนตุลาคม 2566 ก็ ซึ่งก็ในความรับผิดชอบดำเนินรายการโดยตนตั๋วแห่ง อาตมาภาพเก่ากระผมตุลุงหนันชัยวัฒน์นาคาเสโน ก็จัดรายการอยู่ตี้บุญวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกันในวันเสาร์นะ วันเสาร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย วันนี้พลัมว่าเป็นวันพระวันศีลตวยเนอะ ศรัทธา ศีลใหญ่ ศีลหลวง ศีล เดือน 12 ดับวันนี้แล้ว บางต้านบางคนก็ไปนอนวัดนอนวาจ๋ำศีลภาวนาเนาะ แต่บางคนก็บ่ได้ไป ก็อยู่กับวัดกับวา ตุลุงก็จะว่าธรรมหื้อฟังเนอะ หื้อมันสมเปิงควรกับวันพระวันศีลตวยนะ ฉะนั้นญาติโยมตังหลาย ก่อนอื่นนั้นก็ขอประกาศ ตางานจื้อรายการเนาะ คืนบุญต่างๆ คืนบุญต่างๆ ก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุแม่ขะจาน โมเดิร์นเรดิโอ ตั้งอยู่ปุ้น แม่ขะจานนี่นะ เวียงป่าเป้า FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์ เปิดฮับสัญญาณไปแล้วเป๋นตี้เรียบร้อย 98.75 ก็วัดห้วยตองสักเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย 106 อันนี้วิทยาลัยนครลำปาง วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ มจร.ลำปาง วัดบุญญาวาสวิหาร แล้วก็องคาลงในเมืองนะฮะ ฟังจากวัดฝายหินเนอะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ องคาลงในเมืองก็ฟังกันไป กินข้าวน้ำข้าวแลงกันไปเนอะ ฟังน้ำฟังธรรมไปวันพระวันศีล นะ โอ้ ฟ้าก็ฮ้องกะลึงกะลึงฮ้องไก๋ ฟ้าฮ้องไก๋เนี่ยเปิ้นว่า อันฟ้าฮ้องก่อนฝนเนี่ย คนขี้อู้มีเงิน เปิ้นว่านะ อย่าแต้มแต้มวะเนอะ เปิ้นว่าฟ้าฮ้องก่อนฝนเนี่ย มันฝนมันจะบ่ตกเอ้ยนะ อย่างคนขี้อู้ นะ อู้โว้นะ อู้สตางค์แต้มจะมีมันก็ มีกะกำคุยนะ อันนี้กำบ่าเก่าเนอะ ศรัทธาเนอะ เอามาปะกันวันนี้แล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันพระวันศีลนะ เหลือแถมสองศีลดาเนาะ ศรัทธา แถมสองศีลนั่นก็จะออกวัสสาแล้ ว 3 เดือนนี่แป๊บเดียวนี่เนาะ ศรัทธาเนาะ 3 เดือนนี่นะ ก็ออกวัสสาก็มาสุบจับกับก๋านตักบาตรเทโว แล้วก็ตัง ตาน ก๋าละตานก็ตานกฐิน ตั้งธรรมโลง เข้ากรรมเนี่ย มันก็จะมีมาเรื่อยๆ เนาะ ศรัทธาเนาะ ก๋านส่งเสริมก๋านทำบุญ เฮาพร้อมก็ไป เฮาบ่พร้อมก็บ่เป๋นหยังเอ้ยนะ ศรัทธา อยู่วัดอยู่วา อยู่บ้านอยู่ช่องก็ถึงได้ยินนี่นะ ก็ฟังกันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ศรัทธาญาติโยม ตุลุงก็น้อมนำเอาพระธรรมเทศนามรดกธรรมปื้นเมืองนะ บ่ยาวเหมือนกันเนอะ ธรรมกล่อมนะ ธรรมกล่อมวันนี้ก็จะเตดหื้อมันเปิงโกนกับวันพระวันศีล แม่เทพแสนปุกเนอะ เปิ้นมาวัดเจ้านี่ก็เป๋นเจ้าภาพ แม่เทพแสนปุกนี่ก็จะตานธรรม ตานธรรม ไปหาป้อจุ่มแม่ซิว นางศรีลา ดอก ดองแก้วนะ ใจสัตย์ แล้วก็ตานหาป้อหาแม่ ดูแม่เทพเปิ้นบอกว่า ตานหื้อป้อหื้อแม่ส่งตายอีกอัน หื้อเปิ้นขึ้นสู่สวรรค์นะ ตุ๊ลุง เออ ก็เป๋นอย่างนั้นนะ เพราะวันนี้นี่เป๋นวันสุดท้าย สำหรับเตียงคืนน่ะ เตียงคืนวันนี้นะ จ่ายมพิบาลจะปิดประตูหม้อนะหกแล้ว ปีหน้าก็มาแถมเองกันเนาะ เป๋นวันเยี่ยมญาติดู เดือนเยี่ยมญาติ อันนั้นเนาะ ศรัทธาตุ๊ลุงจะว่าธรรมสะบึดเสมอก่อนเนอะ เตดอานิสงส์เหือนแม่เทพแสนปุกนะ แล้วเดี๋ยวจะได้มาเล่านิทานนะแม่กะ บ่เลาะบ่แบะไปฟังไป กินข้าวไปโลดเนอะ จะไปแก่นข้าว อ้าว ปู่จารย์เมื่อไหนมาอาราธนาธรรมกำ พร หมเลยยาตูน อกแอ่นภาพต้องเต้นวิมานทอง ทำอันใดดีทะละทะลอง เป็นกองแห่งนักปรา ชญ์ผู้ข้าน้อยนาถ ก็ขออาราธนาธรรม ธัมมะธัมมังปัจจังอาราธนังกะโลมะ ปู่จารย์นั้นอ้ายเข้าท่าดีเนอะ อาละเหมือนกันเนอะ ปู่จารย์นี่นะ อ้าว ฟังธรรมกันเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กัมมุนาวัตตะติโลโก กัลยาณะกาเล กัลยาณัง ปาปะกาเลจะ ปาปะกันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลายตังหญิงจายมวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรมจงดาจำติดต่อตาม อย่าหื้อได้ขาดข้อบทใด เราจะไขกล่าวจีหื้อฮู้ตี้กิริยาเถิง คนนาเกิดมาในโลก พ่องก็มีสุขทุกข์โศกสูญกาล ย่อมแผ่ผันความเงี่ยง บ่มั่นเตี้ยงไปมา พ่องก็มาทุกขา จ่องหอย พ่องก็มาสุขชื่นจ้อยคืนวันนะ ดังพระท่านลงธรรมตนยศโย เตสนาโพธิสัตตา ว่ามนุษย์โลกได้เกิดมาดาใจ๊เวรกรรม อันตนได้กระทำสร้างไว้ตั้งแต่ไท้เดิมที กันและว่าสร้างกรรมดีชาติแล้ว บุญก็บ่กลาคลาดแคล้วหายหน จักปา ตนหื้อป๊นจากตางทุกข์ยากจุประการ ได้สุขเย้ยบานค่ำเจ้า บ่โศกเศร้าเคืองขี กั๋นว่าได้สร้างกรรมบ่ดีกล้าหยาบ คือว่าทำบาปนานา กรรมจักปาจ่องกองเข้าสู่ห้องอบายา ได้ทุกข์หลายเหลือแหล่ บ่เว้นแว่คืนวันแลนา เหตุนั้นพวกควรปากั๋นก่อสร้างแต่ตางดี ละเว้นหนีตางบาปอันกล้าหยาบหึกหนา อันว่ากรรมนี้นะบ่ดีนี้นะกล่าวจี กันว่าสร้างไว้ชาตินี้มากน้อย บาปจักปา จ่องหอย ตวยไปเถิงจาติหน้า หื้อได้ถอยจากเครื่องกา อุปมาไว้ดังเกวียนล้อนั้นไซร้ หมุนไปบ่เมินเต้าใด แต่เราก็มาลอดตี้เก่าเดิมที กรรมดีบ่ดีเราสร้างไว้ บ่เมินก็ ลอดไขว่เลาลา จักเครื่องกาไม่เอา ตุ๊กค่ำเจ้ามาปาน หรือว่าสุขเจยบานจื้นจ้อย บ่ต่ำก้อยเคืองขี ย้อนกรรมเรามีชาติก่อน มาไล่ต้อนตวยตัน ได้หันชาตินี้บ่อาจหลีกหนีไกล อุปมาแถมหนึ่งเล่า ดังปงเป่าว่า พี่น้องอันเกิดร่วมต้องกันมา พ่องก็มีกายาบ่เหมือนหมู่ พ่องก็มีความเป็นอยู่ทุกข์ยาก พ่องก็มาสุขมากเหลือหลาย พ่องก็มีรูปกายงามสะอาด พรรณพิลาสเหลือคน พ่องก็มีกายา ตนผางร้าย ย้อนกรรมตอบส้ายปามา พ่องก็มีกายาบ่ถ้วน ตีนมือด้วนขาขอ พ่องก็เป็นลมอือต่อบ่ขาด พ่องก็มาเป็นตูดละนาโตโมตูด พ่องก็มาเป็นหดหูดปูนกัว ตามเนื้อ ตัวปองใกล้ มนุษย์โลกใต้มีบ่ไร้เหลือหลาย พ่องก็มีใจอภัยเผื่อแผ่ กระทำแต่ตางดี ละเว้นหนีตางบาป เอาว่าตนเขาหาบตางบุญ หื้อตานหนุนข้าว น้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย ศีลดวงใสห้าแปด ได้รักษาแขวดกับตัว พ่องก็มาเมามัวหยาบช้า กระทำบาปกล้านานา ตั้งวัดวาบ่ รู้ปื้น บ่เคยเข้าสู่อาวาส บ่เคยใส่บาตรยอทาน ศีลเจียงคานห้าแปด ก็บ่ได้กดแขวดรักษา เต้าปาลากล้าหยาบ กินข้าวกับลาบเถิงวัน กันว่าตัวมันกลาพลาดตาย ลาจากเมืองคน ย่อมเอาว่าตนไปเกิด นรกเดือดอบายแลนา ปันดังหญิงชายลางพ่อง ลูกเกิดนะ ส่องตางดี ทานมีบ่ขาด ได้ใส่ข้าวบาตรเต ทานตังภิกขาหาร ข้าวน้ำวัตถุพร่ำนานา ทานแก่ภิกขุสังฆาเป็นเจ้า สามเณรหนุ่มเหน้าตังหลาย ยาจกยายกั้นอยาก ทุกข์ลำบากอนา ถา ยามวัดวาสร้างก่อ อันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณ์ ก็มีใจเจยบานบริจาค น้อยหรือมากตามศรัทธา ตามหิหามาได้ บ่หาหื้อเดือดไหม้ตัวตน บุญกุศลผาเสริฐ จักปาบังเกิดหื้อสวัสดี ยามตายหนีม้วยม้างจากโลกกว้างเมืองคน ย่อมเอาตนไป เกิดจั้นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์นั่นแลนา มนุษย์อันว่าคนนานา มวลหมู่อันค้างอยู่สงสาร มีประมาณหลายแหล่ นับบ่แป้สังขยา มีกรรมปามาตกแต่ง ตามเก๊าแห่งใผมัน พ่องหันกันเมื่อเจ้า กรรมตัวเก่าสร้างไว้มาเลยไล่ ลาวีก็ตายเป็นผีมูบหมู่ พ่องหันอยู่ยามแลง กรรมตัวแข็งมารอด ก็ตายม้วยมอดวำวาย คนหญิงชายลางพ่อง ขี่รถขึ้นล่องขึ้นล่องไปมา บ่พิจารณาที่สั้น กึ๊ดสอดดั้นยาวไกล ว่าตนขี่ไวล้ำยิ่งล้ำกันมา กันบอกความวำวาย ก็ว่าชนกันตายมูบหมู่ พ่องก็มาอวดอู้ตัว ว่าตัวดี ดื่มสุราน้ำเหล้า เมาแล้วก็ลืมตัวเก่า อาจจะว่ากูบ่กลัวสังสักอย่าง อาจจะอวดอ้างนานา ไปลุนมาได้ไม่มาด เป็นพยาธิตับแข็ง กรรมตัวแรงมารอด ตายม้วยมอดวำวาย คนหญิงชายโลกใต้ ไผบ่เว้นไว้อย่างกรรม อันตนได้กระทำมาแต่ก่อน กันกรรมตัว สอนนาบตวยมา ย่อมหนาเครื่องกาตามก้อย ทุกข์จ่องห้อยเครื่องขี ดังพระมุนีตนกล่าวไว้ว่า สัตว์โลกใต้เป็นอนิจจัง บ่จีรังมั่นเตี้ยง รู้คว่ำเหงี่ยงไปมา รู้เวียนตายเวียนเกิด เอากำเนิดไปมา รู้ชราแก่เฒ่า เป็นทุกข์เล่าบ่ขาด มีพยาธิเรื้อนลาย ย่อมจักตายบ่ไว้ บ่ว่าคนทุกข์ไร้เข็ญใจ เป็นเศรษฐีพ่อ ค้า มีจ้างม้าเงินคำ มีสมบัติหนาหนำบ่หลาย คนง่าวใบ้ปึกตัน คนผญาปันปาแจ้งส่อง คนขึ้นล่องกองกาด คนมียศอาจนานำหนา เป็นพญา ผาบเมือง โยธาเรืององอาจ อยู่ปราสาทพังกา ว่าสัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลาย นานาน้อยใหญ่ ผับเสี้ยงไขว่ลุ่มฟ้า กันกรรมบาปกล้ามา รอด ก็จักได้ม้วยมอดมรณา ย่อมไกลกาม้วยม้าง บ่หลอค้างคนใด กันว่าตายไปแล้วไซร้ เขาก็ละเข้าของไว้เมืองคน หื้อลูกหลานตนหนุ่มเฒ่า ได้เป็นเจ้าแทนไป บ่มีไผกล่าวถ้อย ว่า คนใหญ่น้อยหญิงชาย กันว่าตายม้วยม้าง จากโลกกว้างเป็นผี สมบัติมีน้อยมาก ก็จักได้ชักลากตวยไป ดังพระจอมไตรตนยศโยด ได้ผายโผดเทศนา ว่า คนไกลกาพรากนา จากโลกลาเมืองคน เข้าของตนนั้นไซร้ คือหากมาได้ บุญกับบาป จักได้หาบตวยไป บาปบุญใดไผสร้าง บ่ ห่างร้างเสียตน จักติดตนไปกู้หนกู้ชาติ บ่ได้ขาดแท้ดีหลี กันว่ากระทำดี ก็จักได้เป็นสุข ป๊นจากทุกข์จุประการ กันสร้างบาปหานตัวหยาบ ก็ จักมีบาปต่อจน หื้อทุกข์จนไหลไม่มาด บ่เว้นขาดคืนวัน นั้นก็มีด้วยประการดังกล่าวมานี้แหละนา นิฏฐิตัง กิริยาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุธรรมกงกรรมกงเกวียน ด้วยอันแควบอันย่อ ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแควบเอาย่อนะลงเนอะ จบลงไป ธรรมกงกรรมกงเกวียนนะ เกี่ยวกับในตัวเฮาเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมกินตานไปเนาะ เอาแม่เทพ แสนปุ๊ก พร้อมกับศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ วันนี้ถือว่าเป๋นก๋านรวมญาติเนอะ เฮาจะเทศน์น้ำเทศน์ธรรม ตานไปหาเหล่าญาติกา ปู่ย่าตาทวด เปิ้นมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน เปิ้นจะปิ๊กวันนี้แล้วเนอะ ขอหยาดน้ำหมายตานไปหาเขาเจ้าตังหลาย ได้ฮับส่วนบุญส่วนกุศลนะ ไปบังเกิดบนสวรรค์จั้นฟ้าเนอะ เอาฟัง ฮับปอนกั๋นเนอะ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอา รวมไป ถึงเปตาผีเปตาชนนะ หรือว่าสัมภเวสีตวยเนอะ ตี้บ่มีญาติตานขันข้าวหื้อก้าไอ้นะเนาะ ได้ฮับส่วนแบ่งส่วนบุญเนอะ ได้ฮับส่วนบุญกุศลเหมือนกั๋นหมด จุผู้จุคนเนอะ เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จบธรรมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะเอานิทานมาเล่า เอานี่มาว่าให้ก่อน เกยว่าแล้วกั๋นเนี่ยเนาะ เกยว่าก็ว่าแถมเพิ่มเติมปัญญานี่ลง ใผตี้มีลูกมีหลานนะ ใผมีลูกมีหลานเป๋นอย่างอี้พ่องนี่นะ เดี๋ยวก็ลองฟัง พ่องก็ลูกหลาน พ่องก็มา พ่องก็ว่ามาก้ำมากูน พ่องก็มาก้ำมากูน พ่องก็มาค้ำมาเข พ่องก็มาเป๋นเจ้าหนี้ ลองฟังก่อนเนอะ ใผมีลูกมีหลานอย่างอี้พ่องนี่นะ ตั้งไว้แล้วเด้อ ศรัทธาญาติโยม ใผมีบุตรหลานอย่างอี้พ่องนี่นะ มีลูกมีหลานอย่างอี้พ่อง บางคนในลูกหลานเปิ้นจะมาฮู้กำล่ำเรอ มาจ่วยเหลือเฟื่อฟ้ายครอบครัว จ่วยป้อจ่วยแม่ อันนี้ว่าเป๋นหนี้ป้อเป๋นหนี้แม่ แต่บางคนมีลูกมีเต้ามาก็มาผลาญป้อผลาญแม่ กิ๋นขวางบุขวางบะ อันนี้มา ทวงหนี้แม่ ป้อแม่เนาะ ลูกใผเป๋นอย่างอี้พ่องลองฟังผ่อเนอะ คัมภีร์กฎแห่งกรรมสามชาติได้บันทึกไว้ว่า สามีภรรยาหรือว่าผัวเมียนี่นะ มีกรรมร่วมกั๋นมา บ่ว่าจะกรรมดีหรือว่ากรรมบ่ดี ถ้าเฮามีกรรมดี นะ ร่วมกั๋นมาก็บ่อาจอยู่โฮมบ้านหลังเดียวกั๋นได้นะ ถ้ามีกรรมบ่ดีกั๋นมานะ เฮาก็จะอยู่โฮมบ้านกั๋นบ่ได้นะ บุตรธิดา ลูกเต้าลูกญิงลูกจายก็ต๋าม คือหนี้เนอะ บุตรธิดาคือหนี้ บ่ว่าจะเป๋นทวงหนี้หรือว่าชดใช้หนี้ นี่ลองฟังผ่อเนอะโยมเด้อ บ่มีหนี้ บ่มาเกิดตี้ป้อตี้แม่ มาเป๋นป้อเป๋นแม่เป๋นลูกกั๋น อันนี้มันเป๋นหนี้สร้างกรรมร่วมกั๋นมาแต่ก่อน แต่จาติปางหลังนะศรัทธา ดังนั้นสามีภรรยา นะ ตี้มีกรรมดีร่วมกั๋นมา ย่อมสมานสามัคคีฮักใคร่กลมเกลียวกั๋นดี ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร นี่ ส่วนว่าสามีภรรยาตี้เปิ้นมีกรรมสร้างกรรมชั่วกั๋นมา ร่วมกั๋นมาแต่ในอดีตชาติปางก่อน ย่อมจะมีก๋านมาปะกั๋นอยู่ แต่ว่ามาทะเลาะเบาะแว้งกั๋นนะ บ้านแตกสาแหรกขาด เดือดร้อนป่นปี้ บ่อาจจะอยู่ร่วมกันได้จนถึงวันตายนะ ศรัทธาญาติโยม ผ่อเลาะเปิ้นก็เวลา อย่างตุ๊ลุงว่า ซ้ำเติมก็ปอสูงวัยแล้ว ปอมีลูกป้ายลูกเขย ยังละกันก็มีนะ เปิ้นว่า ยังละ ยังมันเสี้ยงบุญต่อกันแล้ว อย่างเนาะ ส่วนว่าบุตรธิดาเนอะ ปิ้นลูกปิ้นเต้า ลูกญิงลูกจายตี้มาทวงหนี้นั้นก็คือได้แก่ปิ้นลูกตี้บ่เอาไหนเนอะ เหยียบขี้ไก่บ่ฝ่อวะ เปิ้นว่านะ บ่เอาก๋านเอางาน ถ่านก็บ่เอา แก๊สก็บ่เอา นั่นบ่เอาถ่านนี่ อันนี้มันลูกล้างลูกผลาญโดยเนี่ยเนาะ ทำหื้อป้อแม่ตุ๊กใจ๋ บ่วายเว้นนะ เปิ้น คำป้อคำแม่ว่าอันนี้มาทวงหนี้เนอะ ศรัทธา ผ่อเลาะซ้ำเติมนะ ลูกนะ ป้อแม่นี่ปิ้นดีมีฮั่งแต๊ ซ้ำเติมป้อนี่ปวดตู้ปิ้นเจ้าใหญ่นายโต ลูกโกโลโกโซ บ่เอาไหน คบหมู่คบแว่นกันเนี่ย บ่เอาถ่าน แก๊สก็บ่เอาเนี่ย มาทวงหนี้ เบิกไถนะ แบมือ เจ้าก็แบ แลงก็แบ แบหยัง แบมือขอสตางค์เนี่ย มาทวงหนี้ เอามานี่ 20 อะ หน่อยมันก็ 20 อะเนาะ เอามา แล้วก็ไปกิ๋นแอ่ว คบหมู่คบฝูงเนี่ยกะเนาะ ส่วนว่าบุตรธิดาตี้มาใช้หนี้นั้นนะ จะสำรวมระวังเนอะ เปิ้นจะมีความสำรวมระวัง ฮู้คุณทดแทนคุณป้อแม่ บ่กล้าทำหื้อป้อแม่ได้ชอกช้ำน้ำใจ๋ นี่ อันนี้ไปปิ้นอย่างปิ้นอย่างนะ ศรัทธา ปิ้นคนตี้ตอบแทนบุญคุณของป้อของแม่ จ้วยป้อจ้วยแม่ บ่หื้อป้อแม่ได้เจ็บช้ำน้ำใจ๋ นี่ก็มาจ้วยก๋านจ้วยงานป้อแม่ อย่างตุ๊ลุงเล่าเมื่ออั้นน่ะเนาะ แต่อันนี้ปิ้นความจริงนะ แม่เปิ้นเนี่ย ปิ้นคนตี้กิ๋นเสี่ยงโจก กะเสี่ยงโจก เสี่ยงหวย ก็จากเงินมีปิ้นหลายปิ้นแสนอะนะ เหลือเงินหมื่นเดียวอะ เหลือเงินหมื่นเดียวอะ อันนี้เปิ้นเล่าหื้อฟังนะ ในวิทยุเนี่ย แล้วก็ลูกเปิ้นนี่ เปิ้นจะมาใช้หนี้ มาเข้าฝันวะ มาเข้าฝันว่าอัน แม่ เฮาจะไป ใช้หนี้หื้อแม่นะ ถ้าว่าแม่ได้เงินได้ทอง แม่ต้องเก็บฝากไว้นะ เพราะว่าลูกอยู่ตวยแม่บ่เมินนี่นะ เข้าฝันไว้ก่อน สะดุ้งตื่นไปแตงหวยได้ถูกวะ ปวดโธ่ ได้หลายแสนวะ แล้วก็ได้โจกสองอย่างนะ เลขหวยก็ได้ ลูกก็ได้ ลูกก็มานขึ้นมา หลังจากลูกคนนั้นเกิดมาเนี่ย โตปิ้นดีมีกิ๋น ปิ้นดีมีฮั่ง แม่มันก็หลิ้นหลิ้นกิ๋นกิ๋น แล้วก็เก็บเงินไว้ธนาคาร บ่ฝากเงินหยังไว้นะ ลูกมันก็เตือน แล้วมันลืมกำตี้ลูกมันมาเข้าฝันว่า ลูกจะอยู่ตวยแม่บ่เมินเน้อ แม่ได้เงินได้ทองมันก็เก็บไว้กับเนื้อกับตัว ไว้ใช้ไว้จ่ายเวลาเจ็บเป็นเย็นอุ่น แม่มันลืมกึ๊ดไป ก็กิ๋นกิ๋นหลิ้นหลิ้นติ๊กติ๊กอะ เปิ้นนี่ว่า ลูกมันก่ำลังได้ 7 ขวบตายไปวะ นี่ บ่จดใช้ หนี้ป้นแล้วเหรอ ต่างหากมานี่ปิ้นต่ำต้อยต่ำก้อย ฮู้จักอะ ลงต่ำต้อยต่ำก้อยอะ หิบ่มาก้าบ่ขึ้น แตงเลขแตงหวยถูกแต๊ๆ เปิ้นบ่จ่าย เอาเข้าได้ปิ้นบ่ฮิตินี้อะ เนี่ย ฮู้จักอะ ได้ อัน แม่น้อยบอกละ อันบ่ฮิตินี้เนี่ยแปลว่าหยัง ต่ำต้อยต่ำก้อยเนี่ยแปลว่าหยังเนี่ย แม่น้อยเกี่ยวมาดู แล้วก็ศรัทธาญาติโยม บุตรธิดาตี้เปิ้นมาใช้หนี้นะ สำรวมระวัง ฮู้ทดแทนบุญคุณป้อแม่ บ่หื้อป้อแม่เจ็บช้ำน้ำใจ๋ ชอกช้ำใจ๋ จาวโลกทุกคนเกิดมาต่างหนีบ่ป๊นเนอะ จาวโลกเฮานี่ เฮาตึงหมดอะ เกิดมาตึงหนีบ่ป๊น มันมีปบมีพราก มีจากมีเจอ มาปบใส่กัน พราก สุข ทุกข์ เศร้า อาลัย แค้น ฮัก จัง นี่คือผลแห่งกรรมเนอะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นว่าปลูกเหตุเช่นไรย่อมได้ลิ้มรสเช่นนั้น นี่ บ่ว่าจะเหตุใด หรือว่าผลใดล้วนหนีบ่ป๊นกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ข้อ 1 นะโยมเนอะ ข้อ 1 มาทดแทนคุณนะ โดยบุญในอดีตตี้ได้สั่งสมร่วมกันมา โดยพระคุณตี้มีต่อกัน จึงได้มาเกิดมาปิ้นป้อปิ้นแม่ปิ้นลูกกัน เฮาเรียกว่าบุตรธิดาเหล่านี้คือลูกกตัญญู นี่ ฮู้คุณป้อคุณแม่ ฮู้คุณป้อคุณแม่ตี้ว่าได้ใจ๋ใส่ป้อแม่ เขามาเปื้อจะมาทดแทนคุณ เป็นเด็กดีฉลาดเจื้อฟังเนี่ย เขาเหล่านี้บ่มีทางที่จะทำให้ป้อแม่เนี่ยเสียหาย ทำให้ป้อแม่ จะให้ป้อแม่กลัดกลุ้มใจก็บ่มีนะ มีแต่มีความสุขใจ เปิ้นถึงว่าโลด คนเฒ่าคนแก่เปิ้นว่าหลายก็หลายคนน่ะ กันได้ลูกดีนะ อยู่ถ้อยฟังกำ ได้เลยเปิ้นถูกหวยก็แล้ว แต๊แต๊นะ ข้อที่ 2 มาล้างแค้น ดู ฟังกำนี้นะลูกเนอะ มันมาล้างแค้นนี่หมายความว่าจิใด โดยเหตุในอดีตเนอะ ที่ได้สร้างร่วมกันมานะ ได้สร้างกรรมร่วมกันมา จึงได้มาเกิดปิ้นป้อแม่ลูก ปิ้นลูกปิ้นหลานกันนะ เมื่อว่าเติบโตใหญ่หน้ากล้าบานมาแล้วก็กลายปิ้นลูกล้างลูกผลาญลูกทรพี นี่ ทำให้ครอบครัวเนี่ยแตกร้าวล่มสลาย ตาวไนเนี่ย เปิ้นว่าตาวไน ล่มนั่นคือตาว สลายนั่นก็คือละลาย ล่มสลาย ตาวไน เฮาเรียกว่าบุตรธิดาเหล่านี้เป็นลูกทรพีเนี่ย ศรัทธาญาติโยม มันมาตอบแทนคุณโลด มาล้างมาผลาญ ลูกกล้วยนั่นน่ะ กล้วยนี่ก็มันปีมันออกลูกมันออกแล้ว แม่มันตายแล้ว อย่างลูกลานนะเนาะ ลูกลานตาลนี่มันเป็นหยัง ลูกลานนี่ก็ เขามาล้างแค้นเนอะ ดังนั้นนี่อย่าได้ผูกเวรกับเขาเลย เปิ้นมาล้างแค้นเฮา เพราะว่าจาติแล้วปางหลังเฮาอาจจะไปเยียะเปิ้นเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ภายนอกยังปอ ป้องกันได้ แต่ที่เกิดมาปิ้นลูกหลานในบ้านในตระกูลเฮาแล้ว จะทำมาหยัง ทำอย่างใดดีจ้านะ ดังนั้นอย่าทำร้ายไผ อย่าฆ่าแกงกันเนี่ย เพราะว่าต่างคนต่างก็ฮักโตโก๋ต๋ายเช่นกันเนี่ย ข้อที่ 3 นะลุงเนอะ มา ทวงหนี้ นี่ มาทวงหนี้ จาติก่อนหนหลัง พ่อแม่ปิ้นหนี้ไว้ บ่ได้ชดใช้คืนหื้อเขา หนี้ที่ว่านี่ก็คือเงินนะ หนี้เงินนะ สตางค์เฮาเนี่ยหนี้เงินนะ บ่ใจ้หนี้ชีวิต บ่ใจ้หนี้ชีวิตนะ ปิ้นหนี้เงิน บ่ใจ้หนี้ชีวิต เขาจึงเกิดมาเปื้อทวงหนี้คืน มาแบมือมาละ เอามาซาวหนึ่ง อ่ะ หน่อยไปก้า หากว่าปิ้นหนี้กันน้อยเนาะ สมมุติว่าอีแม่เขาปิ้นหนี้หน่อยนะ จาติแล้วปางหลังปิ้นหนี้หน่อย เกิดมามื้อนั้นมาดูแลได้สัก 2 ปีเขาก็ต๋ายไป อันนี้ โอ้ ปิ้นหนี้มันหนักแล้วเนี่ย เปิ้นมาทวงหนี้ ซ้ำเตื้อพอลอ กันอย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง เวลาลูกเต้าเปิ้นเกิดมาละอ่อนนี่ มันก็อุ้มลูกมา ซ้ำเตื้อเกิดมาอุ้มลูกมาก็ปิ้นอันนั้นปิ้นอันนี้ เจ็บจ๋อมเจาะด้อด้อย บึดก็สามวันดีสี่วันเมย เอาไปโฮงยูกโฮงยา โฮงยาใดดีก็เอาไป เส้งเงินเส้งทองนี่พ่อแม่ อันนั้นน่ะเปิ้นมาทวงหนี้ละ เนี่ย เอามาทวงหนี้แล้วนะ ดูแล 2-3 ปีเปิ้นก็ต๋ายไป เฮาปิ้นหนี้เขาเต้าใด เมื่อจ่ายหมดเขาก็ไป นี่ อันนี้มันมาทวงหนี้ ดูได้ 2-3 ปี บางคนนั้นได้ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี ป้อยต๋ายไปก็มีเนาะ บางคนนี่ก็ลูกเต้านะ ไปก่อนปอก่อนแม่ มาก่อนไปก่อน มา มาทวงหนี้ลอ ต่อหื้อคุณฮักเขาแค่ไหนเปียงใด เขาก็ตึงบ่เกยใจ๋ใส่คุณ นี่ หากปิ้นหนี้เขาเยอะ เลี้ยงจุนเติบโต จบมหาวิทยาลัย เรียนจบวันนั้น เปิ้นก็ต๋ายวันนั้นก็มี บ่ได้กินบ่ากินแฮงสักกำ ส่งฮ่ำส่งเฮียนจุนจบปริญญา เสี้ยงงัวเสี้ยงควายไปกี่ตัว เสี้ยงนาไปกี่หอม หากำลังจะได้ปิ้นครูปิ้นบา จะได้กินเงินเดือนแล้วนะ ปิ๊กไปบ้านเก่าเฮ มาทวงหนี้นะ เฮนไป จบไปเฮ บ่ได้แตนคุณพ่อแม่สักกำ จบวิทยาลัย แล้วก็ต๋ายไปเฮ อีกก็มีนะ ศรัทธานะ เขาบ่อยู่กับเฮา เขาบ่อยู่รับใจ๊เฮา เพราะมาทวงหนี้ หนี้หมดแล้วเขาก็จากไป เนี่ย มันน่าคิดนะลุงนะ น่าคิดนะ ลูกไผปิ้นอย่างอี้พ่อง ข้อที่ 4 ลุง มาใจ๊ หนี้จาติก่อนหนหลัง เนี่ย มาใจ๊หนี้จาติก่อนหนหลัง เขาปิ้นหนี้พ่อแม่ไว้ บ่ได้ชดใช้คืน เวลาเขาเกิดมาก็มาในจาตินี่นะ จึงต้องทำงานหาเงินเหน็ดเหนื่อย เปื้อเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่วะนะ แต่ก็อยู่ตี้ว่า ปิ้นหนี้ปอแม่มากน้อยเปียงใด หากปิ้นหนี้หนักนี่นะ เขาก็จะเลี้ยงดูปอแม่ปิ้นอย่างดีนะ หมื่นอยู่ หากว่าปิ้นหนี้ปอแม่น้อย เขาก็จะเลี้ยงดูตามอัตภาพนะ เหมือนตี้เฮาเกยปะเกยหัน เลี้ยงปอแม่ประหนึ่งคนฮับใจ๊ก็มีนะ ศรัทธานะ เลี้ยงปอเลี้ยงแม่นี่อย่างคนฮับใจ๊ก็มีนะ กินแล้วก็เอาถ้วยไปล้าง สุดเฒ่าเอี้ย เขปอเขแม่เอี้ย อันนี้มา เลี้ยงเหมือนกัน แต่เลี้ยงบ่ปอดีจักเตื้อหื้อนะ มีหลายอย่างเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มาทวงหนี้ มาใจ๊หนี้กรรมหนี้เวรกับปอกับแม่เนาะ ความจริงก็มีหลายอยู่ เอาให้ได้อีกก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ เกี่ยวกับการใจ๊หนี้กรรมหนี้เก่า มาทวงหนี้ทวงข้า ก็มันก็น่าคิดเหมือนกันนะ ศรัทธาเนาะ น่าคิดเหมือนกันนะ ฟังปิ้นเอาปิ้นความฮู้นะลุงนะ ปิ้นความฮู้ เอาละ ตอนนี้ตุ๊ลุงก็ก่อนตี้ตังเปิ้นจะตัดสัญญาณเข้าสู่รายการอื่นนี่ ตุ๊ลุงก็ขอประกาศข่าวสารงานบุญให้กันเนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้วันตี้ 14 ก็แล้วไปแล้วก้าเนาะ โข่งเป๊าเนี่ยเปิ้นกินสลาก ตังบ้านวัดหนองโยงตวยนะ ตำบลหนองโยง แล้วก็ในวันตี้ 15 ในวันพูกนี่นะ ศรัทธา มีพิธีถวายการต้อนรับเนอะ อันนี้ก็พระบัญชา สมเด็จพระสังฆราชนะ เปิ้นแต่งตั้งในเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อหื้อ หลวงพ่อท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยคนะ หลวงพ่อจะได้ดำรงตำแหน่งปิ้นตี้ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเนอะ หลวงพ่อก็ครบอายุ 80 ปี นะ แล้วก็เจ้านี้เป็นพระบัญชา แต่อันนี้เป็นคำสั่งจากเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ แต่งตั้งให้ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์ อุดมอนันโท ดำรงตำแหน่งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อนี่ ในวันพูกนี้เป็นวันตี้ 15 เนอะ พระสงฆ์องค์เจ้าตึงหมดในอำเภอดอยหล่อนี่ เปิ้นจะไปรวมกันตี้วัดพระธาตุโขงขาวเนอะ นะ วัดพระธาตุโขงขาวเปิ้นถวายการต้อนรับนะ ทั้งสองท่านตี้ได้กล่าวไปนะ ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ แสดงมุทิตาจิต เอาธรรมดาเนี่ยมันจะหนักหนานะ คือว่าเฮาก็ไป พระสงฆ์ทั้งพระสงฆ์เถระเก้ารูปเจริญชัยมงคลคาถาเองกะ ฉะนั้นวันพูกนี่ก็ไผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปร่วมบุญกันเนอะ ก็จะมีส่วนราชการ ท่านนายอำเภอดอยหล่อ นางวาสนา บุญธรรมช่วย นะ ส่วนหัวหน้าราชการ ตลอดถึงชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตางเทศบาล และก็ อบต. ผู้สูงอายุ ป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจ๋าน ลำวัดก็ไปกันเนอะนะ ไปร่วมในงานนี้ตวยนะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารงานบุญเนาะ ศรัทธา แล้วก็วันตี้ 22 เปิ้นทำกรรมนะ ตี้วัดพระธาตุโขงขาว เปิ้นจะมีหยังตุ๊ ธรรมสัญจรบวรร่วมใจ จะมีธรรมสัญจรบวรร่วมใจ ตึงสองคณะกานาเนาะ ฝ่ายคณะสงฆ์ แล้วก็ฝ่ายบ้านเมือง ตัง อบต. ตังเทศบาล ตังชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมผู้สูงอายุนะ รับการแจกของตวยเนอะ ไปฮับการแจกของตวย เครื่องใจ๊ไฟฟ้า รถถีบ ก้ามสังกาเนี่ยมี จัดหลายเนอะ เป็นของสมนาคุณตี้เปิ้นไปฟังเทศน์กันนะ ในวันตี้ 22 วันตี้ 22 ตุลาเนี่ยกะนะ ศีลห้าเนี่ยนะ ยกวัดไปตี้วัดหั้นหมดอะ เฮายกแต่ละวัดไป เวลาบ่ายโมงเนอะ ตี้วัดพระธาตุโขงขาวเนาะ ก็จะมีทำลายอยู่ ศรัทธา ก็เอาข่าวไว้ตะอีกก่อนเนาะ ข่าวสารงานบุญ ตักไปตังไลน์ก็มีแม่น้อง สาธุ สาธุเจ้า แม่อุ๊ยน้องแถมนะ สาธุ สาธุเจ้า คนละคนนะ อันนี้เปิ้นตักมาตังไลน์ แม่จันสมฟังอยู่เจ้า โอ้ แล้วก็ยายไข่แก้ว บ้านเซ้ง บ้านแป้นปู้นนะ ฟังอยู่เน้อเจ้า โยมยุพิน หอมมาลา อันนี้ปี้น้อยจากแม่หยวกเน้อ แล้วก็แม่หลวงสุมา ลังกาพิน จากสี่แยกป่าห้า ตำบลเมืองจี อำเภอเมือง จังหวัดละปูน อันนี้ตักตังไลน์เป็นตี้เรียบร้อยนะ เอาล่ะ เหลือเวลาทำหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะตัดสัญญาณ ตกลงจะลองเปลี่ยนบรรยากาศ จะลองเปิดสายนะ ศรัทธา เดี๋ยวช่วงที่สองจะเล่านิทานนะ ช่วงที่สองจะเล่านิทานให้ศรัทธาได้ฟังกันเนาะ อ้าว ตอนนี้จะเปิดสายสักกำ 0899556506 ไผฟังตะโซนใต้นี่บ่ได้ยินเด้อเนอะ เพราะว่าไฟฟ้าวัดห้วยตองสักดับนะ เจริญปอน ครับ กราบนมัสการครับ อ๋อ ปี้อ้ายอะ ครับผม ชัดเจนดีครับ อาจารย์ เออ ชัดเจนดีเนาะ ปี้อ้ายเนาะ ครับ ตกลงวันที่ 5 นะครับผม บ้านผมจะอัน ประกาศไปเลย ครับผม บ้านผมจะฉลองวันสงน้ำพระธาตุครับ โอเค โอเค 5 พฤศจิกาเนาะ ครับผม สงน้ำพระธาตุ แล้วก็ วันพรุ่งนี้จะมีอันธรรมะสัญจรที่วัดฮองกูครับ เออ แต่ฮองกูเนาะ แม่น ครับผม วัดฮองกูจะมีพระครูรัตนโชติครับ ท่านพระมหานพดล สุวรรณเมธี ครับ จะไปเทศน์แสดงธรรม ท่านพระครูปริยัติรัตนโชตินะครับ ยินดีเนอะ สาธุ ครับ สาธุ ครับ กราบนมัสการครับ ที่วัดอันโบสถ์น้ำดิบต้นเด้อ ท่านพระครูปลัดธนง เปิ้นเป็นพระครู ลืมไปละ ผู้นี้เปิ้นก็มีเนอะ ที่วัดโบสถ์น้ำดิบ ตำบลน้ำดิบนะ เปิ้นจะมีธรรมสัญจร เจริญปอน เออ เข้ามาใหม่ เจริญปอน ไหว้สาธุเจ้า เออ แม่เรือนแสนต๋อเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนอะ ดีกะ ดีกะ อัน 94 เจ้า 94 เนาะ เจ้า เจ้า ยินดีแม่เรือนเนอะ เจ้า โอ้ แม่เรือนสนใจเนอะ อนุโมทนา บุญกำบุญจู สาธุ สาธุ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อันนี้อันแม่เอ๋ย เจ้า แม่เอ๋ยวังมนเจ้า แม่เอ๋ยวังมนนี่ ดีกะ เจ้า ฝนตกกะเจ้าได้เหรอวันนี้ โอ้ ฟ้าฮ้องนะเจ้า เจ้า มาใส่กระตุกหน่อยเดียวเจ้า ให้กำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า ยินดีหลายๆ นะแม่เนอะ อนุโมทนา เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหน แม่เกงคำเจ้า แม่เกงคำเนาะ บ้านแม่สุกเหนือ เมืองเหนือ เจ้า แม่สุกเหนือเนาะ เจ้า แม่ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟังอยู่เจ้า ดีกะ ดีกะ จบแล้วมื้อนี้ก็ฟังอันนี้หั้นอยู่อะ กะ ฟังไปเนาะ อยู่ หั้นอะ ฟังมื้อนี้นี่จะฟังคลื่นได้ รุ่นนี้นะ แล้วเดี๋ยวนี้ฟังคลื่นดีอยู่ มีตางเลือกหลายตางโตยเนาะ ยินดีแม่เกี๋ยงคำเนอะ เจ้า สาธุ ไหว้สา สาธุเจ้า โอ้ เวียงป่าเป้า เปิ้นฟังกันหลาย วังเหนือ ลำปางกันนี่นะ เปิ้นฟังกันหลาย 089 955 6506 อ้าว โทรกันเข้ามาเนาะ ช่วงที่ 2 ก็เล่านิทาน เจริญปอน ครับ อาจารย์ครับ โอ้ หลวงพ่อกฤษมายามค่ำเนาะ นี่รอบแรกแล้ว รอบสุดท้ายอะ ไม่ฟังตลอดนี่ ปาง ฟังตลอดเลยนี่ โอ้ ตอนแรกอยู่กะ วาสนา ตอน ช่วยดีๆ ช่วงแรกอยู่กะ ช่วงแรกอยู่ อะไรนะ ช่วงแรกอยู่ตอนเนี้ย อ๋อ ช่วงแรกเลย แล้วก็วาสนาบุญช่วยนี่เขาท่าดีให้กำนันผู้ใหญ่อะ ผู้หญิงอะ ท่านกำนัน วาสนาบุญ ช่วย ชื่อดีนะ อาจารย์ครับ ครับ ถวายความเคารพหลวงพ่อ โอ้ แต่ลืมถามเปิ้นไปฟังคลื่นไหน 089 955 6506 เอาสักสองสายเนาะ โอ้ 57 แล้วนี่นะ อ้าว ขอบคุณหลายๆ เนอะ ที่ฟังกัน กำเดียวตุ๊ลุงก็จะได้เสาะหา นิทานธรรมพ่องนะ แล้วก็มาเข้าในตอน ทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวทุ่มนี่ก็จะได้ตัดสัญญาณเนาะ ตางเวียงป่าเป้าก็ได้ฟัง อันนี้ก็ฟังข่าวกรมประชาสัมพันธ์ เจริญปอน พระเจ้า อ๋อ แม่หยังฮะ แม่แสงลา วังเจริญเจ้า แม่แสงลากันเนาะ เจ้า วังเจริญฟังอยู่เด้อ ไปวัดมาเดี๋ยวนี้ นี่เย็นแหนม วันนี้วันศีลเนี่ย เนี่ย วันนี้วันศีลน่ะเนาะ เจ้า ไปวัดอันวัดใหม่สามัคคีธรรมเนี่ยเจ้า อำเภอดอยหล่อ สมัยอำเภอวังเหนือนะกะ เจ้า อยู่วังเหนือ ลำปางนะแม่เนาะ เจ้า อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางเนาะ วังเหนือ เจ้า แม่นน่ะ ขอบคุณแม่สังหลายหลายๆเด้อ เจ้า โอ้ พระเจ้า สาธุ ให้กำลังใจตัวลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ ได้กำลังใจแล้ว เจ้า ตัวลุงก็ยอบยั้งให้ได้อีกกันเนาะ สะดาเนาะ เพราะว่าก็เดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันแถมอีกอะเนาะ พักเปิ้นข่าว มีฝนไหม มีฝน ดีแหละ ตกก็จุ่มเย็นดีเนาะ มันตกหนักอ่ะ ตกกลางแผ่มันเหมือนกลางอัน กลางเดินทางไปอย่าง นี่ก็มือตั้งบนอ่ะ ดอยอินทนนท์บนอ่ะ อ๋อ อ้าว ขอบคุณแม่เด้อ บุญรักษาแม่เนาะ เจ้า สาธุ เจ้า พระเจ้า